ሰኒ ምስያም ወሰኒ ጸብሓም ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየት ራድዮ ክርን ገቢል፣ ምን አስመራ ለመርከዙ ራድዮ ክርን ገቢል ሰላማትና እንቀድም እግልኩም። እግል ዮም ምን ገጽ ፈጅር ድውሉ ለሀላ አክባር ቀደም እንቀድም ሰልፍ ለዐባይ ርእሱ። እት ምዴርየት ዐዲ ቀይሕ ዲብ ዮም 18 ማርስ ዲብ ወራታት ልጅነት መዕያ ለአሳሱ አትሐድሮት ወዐማር ምስኩናም ወአደግል ለረከዘ መሓደራት ተሀየበ። ሐረስቶት እዳረት ደዋይሕ መትከለ ቤት ምዴርየት ግንዳዕ ምን አውለት ለደንን ውሒዝ ዲብ መንፈዐቶም እንዴ አውዐለው እተዮም እግል ለዐቡ ዐግምት ወጀሪፋት እብ ኬባ እግል ለአሰኑ ህለው። ዲብ ነቅፈ መዋጥኒን ዲብ ጥውር ሕክምና እብ ዓመት ዲብ መዳፍዓት ስዕለት ዐባይ ህይ እብ ፍንቲት ለቦም ጥፍሆም እግል ልትወቀል ለሰደ መሓደራት ነዘመ። ስካን እዳረት ደዋይሕ ቡያ ምዴርየት ገልዐሎ እስክ ዐዶም ለጠጤ 30 ኪሎ ሜትር ናይ ጨበል ጽርግያ እብ ፊራሮ መዕያ ለሰኑ ህለው። ፈረት ገሽለት ቫይረስ ኮሮና ኮቪድ 19 እብ ደረጀት ዐለም ዝያድ ኦሮት ቢልዮን ነፈር ምን አብያቶም እንዴ ኢፈግሮ እግል ልውዐሎ አው እግል ልትከርደኖ ቀሱባም ክምሰል ህለው ተቃሪር ዓፍየት ሐብራ። ሸዕብ ዐለም ዲብ መትናፋዕ አርዛቅ ጠቢዐት እብ ዓመት ማይ ህይ እብ ፍንቲት አግቡይ ራትዕ እግል ልትተባዕ መነዘመት ምጅልስ ቅራን ትላኬት። እት ዮም 22 ማርስ ዲብ ክሮኤሽያ ስስ ሬክተር ለቅያሱ ለዐደይ ምድር ሳደፈ። ለርእስ አክባርቱ አክባር እብ ተፍሲል። እት ምዴርየት ዐዲ ቀይሕ ዲብ ዮም 18 ማርስ ዲብ ወራታት ልጅነት መዕያ ለአሳሱ አትሐድሮት ወዐማር ምስኩናም ወአደግል ለረከዘ መሓደራት ተሀየበ። ታስክ ደገጊት ለልትከሬ ጀሃት ለበርናምጅ ለሻረከው ዲብ መሓደራት ፍገሪት በርናምጅ ዲብ መዓወነት ወመስኡልየት ለለአረፍዕ ሰበት ትተንከብ መስኡሊን እዳራት ደዋይሕ ወልጃን ደገጊት እብ ለትአስህል እግል ልሽቀው ሙዲር ምዴርየት ዐዲ ቀይሕ አሰይድ ሀብታይ ተስፋዝጊ ሸርሐ። መስኡል መክተብ ውዛረት ዐመል ወረዐዮት እጅትማዕየት ዲብ ምዴርየት ዐዲ ቀይሕ አሰይድ መድሃነ ግርማይ እብ ጀህቱ ለበርናምጅ ዲብ ወቃይ ወመትሐሳር መስኡሊን እዳረት ደዋይሕ ሰበት ልተንከብ ዲብ ድዋሮም ለህለው ሰዳይት ለለአትሐዝዮም ምስኩናም ወደግል እግል ልትፈረጎ ትፋኔት። እት ደንጎበ መስኡል ፈርዕ ውዛረት ዐመል ወረዐዮት እጅትማዕየት አቅሊም ግብለት አሰይድ ሀይለ ገብረሚካኤል ለበርናምጅ ፈሀመቱ አምር ሰበት ተ፣ መሻረከት ጀሃት እዳራት አሳስያይ ክምሰል ተ አብርሀ። ሐረስቶት እዳረት ደዋይሕ መትከለ ቤት ምዴርየት ግንዳዕ ምን አውለት ለደንን ውሒዝ ዲብ መንፈዐቶም እንዴ አውዐለው እተዮም እግል ለዐቡ ዐግምት ወጀሪፋት እብ ኬባ ለአሰኑ ህለው። ቶም ዲብ በሀበው ሐብሬ ለሐልፈ ሰነት እበ ዳናይ ውሒዝ ትሩድ ለሳበረ ዐግምት ወጀሪፍ እግል ስኔ 80 ጽምድ አብዕረት ወዝያድ 100 ነሐር አዳም እንዴ ትፈረረው ሸቁ ክምሰል ህለው ሸርሐው። ለሐረስቶት እንዴ አትለው ሐድ ቅድረቶም ሸቁ ምንመ ህለው ካፊ ሰበት ኢኮን ሰዳይት ማሽነሪ እግል ትግበእ እግሎም ጠልበው። እት እዳረት ደዋይሕ ውሒዝ አውለት ለሰቴ 905 ሄክታር አርድ ክምሰል ሀላ፣ አስክ እላ ዲብ መንፈዐት ልውዕል ለሀላ ላኪን 405 ሄክታር ሌጠ ክምሰልቱ ለሐበረው መስኡሊን እዳረት ደዋይሕ መትከለ ቤት፣ አሰይድ ዑስማን መሐመድ ዐሊ እብ ጀህቱ፣ ለተርፈ 500 ሄክታር እግል ልትነፈዖ እቡ ሰዳይት መሀንድሲን ክምሰል ለተሐዝዮም አፍሀመው። እት ሐርስ ወርዕዮ ለነብር 670 ዓይለት ለነብር ዲብ እዳረት ደዋይሕ መትከለ ቤት፣ ዕያደት ወመድረሰት አወላይት ወምግባይት ደረጀት ብእታ። ዲብ ነቅፈ መዋጥኒን ዲብ ጥውር ሕክምና እብ ዓመት ዲብ መዳፍዐት ስዕለት ዐባይ ህይ እብ ፍንቱይ ለቦም ትፍሀም እግል ልትወቀል ለሰደ መሓደራት ነዘመ። ለዲብ ስብዳለት ነቅፈ ለተሀየበ መሓደራት መጣበት ሕማም ስዕለት ዐባይ አግቡይ ዐደዮ ወለለአመጽአ መደረት ለከስስ ተውዴሕ ፋይሕ ተሀየበ። እግለ መሓደረት ለነዘመው ሰብ ምህነት አሻይር ናይለ ሕማም እብ ሸፋግ ሰበት ኢልትርኤ ዋጅብ ፍሑሳት ክምሰል ለአትሐዘ ሸርሐው። ሐማይም ለትቀረረ እግሎም ደወ እብ ንዙም እግል ልንስኦ ለአትፋቀደው ለሰብ መቅደረት አምሮም እብ ሰበት ለሕማም እንዴ ዐበው ዲብ ብዕዳም እግል ኢልዕዴ መትደጋግ እግል ሊደው ትፋነው። ምሽርከት ዲብ በሀበው ረአይ አህምየት ለነስአው መሓደረት ሐቆለ ሸርሐው አተላላይ እግል ለህሌ እግሉ ህይ አትፋቀደው። ስካን እዳረት ደዋይሕ ቡያ ምዴርየት ገልዐሎ አስክ ዐዶም ለትአቴ 30 ኪሎ ሜትር ናይ ጨበል ጽርግያ ፊራሮ መዕያ ሰነው። ምሽርከት እግል ኤሪና ዲብ በሀበው ሐብሬ ለአሰንዋ ለህለው ጽርግያ መሓዛት እንዴ ኬደ ሰበት ተሐልፍ ዲብ ሒን ከረም እብ አተላላይ እንዴ ትከርብ ዲብ ከደማት መዋሰላት ምሽክለት ከልቅ ክምሰል ጸንሐት አፍሀመው። ለጽርግያ አሳናይ ሐቆ ለኢጋድያ ምን ወአስክ ቡያ ፎሮ ለትገብእ ሐረከት ምሽክለት ክምሰል ገብእ ዲያ ለሸርሐው ለሄይበት ረአይ፣ እብ ፍንቲት ህዬ ናይ ሕክምነ ሰዳይት ለልሐዙ ሐማይም ወዐመሲ አስክ መርከዝ ዓፍየት እብ ሸፋገት እግል ልብጽሖ ክምሰል ኢቀድረ ሐብረው። ወድወል ህለው ኬባ ዲብ ረአስለ ዲብ መዋሰላት ለቦምጠ አህምየት ዲብ ሐያት እቅትሳድ ፋኢደት ክምሰል በ ሐቆለ ሸርሐው ህዬ ዲብ ተማመት እግል ትብጻሕ እብ ዕጹፍ እግል ልክደሞ ክምሰልቶም አከደው። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየትና እሊ እግል ልታበዕ ለዐልኩም አክባር ዐድ ቱ። ሐቆ ለሐጫር መትዐዳይ ዲብ አክባር ካርጅ መታብዐትኩም እንሴ። ፈርሀት ገሽለት ቫይረስ ኮሮና ኮቪድ 19 እብ ደረጀት ዐለም ዝያድ ኦሮት ቢልዮን ነፈር ምን አብያቶም እንዴ ኢፈግሮ እግል ልውዐሎ እው እግል ልትከርደኖ ቅሱባም ክምሰል ህለው ተቃሪር ዓፍየት ለሐብሮ። እብ አሳስ ተቃሪር እብ ቫይረስ ናይለ ሞተው አንፋር ዝያድ 13 አልፍ ናይለ ጸብጠው ዕልብ ህዬ ዝያድ 300 አልፍ ባጽሕ ህለ። ለትወቀለ ዕልብ ለሞተው ወለሐመው ስጅልት ለህሌት ኢጣልያ ዲብ ዮም 21 ማርስ ሌጠ ሐድ 800 ነፈር ሰበት ሞተው ዲብለ ዐድ ብዝሔ ለማይታም ዲብ ሐድ 5 አልፍ ክምሰል ትወቀለ ወዜደ ልሸረሕ ህለ። እብ ዕልብ እሊ ቫይረስ ኮሮና ዲብ ወርሕ ዲሰምበር ሰነት 2019 ምን ልትረኤ ወሐር ዲብ ቀበት 24 ሰዓት ዲብ ሐተ ደውለት ምን ለሰጀለ ከሳር እንሳንየት ለዐቤት ጋብአት ህሌት። ዲብለ አሮባ ደውለት ቫይረስ ኮሮና እቡ ለጸብጠው አንፋር ዕልቦም ዲብ ዝያድ 53 አልፍ ክምሰል ትወቀለ ዲብ ልሸረሕ አቅሊም ሎምባርድያ ምነ ድዋራት ኢጣልያ ለብዕድ ዝያድ ድሙዕ ክምሰል ህለ ተአመረ። ለሓለት ለሻቀለተን ሩስያ ወኩባ ለብእተን ድወል ዲብ ኢጣልያ ሰብ መቅደረት ነድአ ክምሰል ህለየ ልትሀደግ ህለ። ክርምት ለህሌት እስጳንያ እበ ቫይረስ ለሞተው አንፋር ዲብ ዝያድ 1300 ክምሰል ትወቀለ ለጸብጠው ህዬ ሐድ 25 አልፍ ባጽሓም ህለው። ልክን እዲንቱ ለቫይረስ ምን ቀዳም እግል ለትትሀወን ክምሰል ቀድር ልትሸረሕ ለጸንሐት አሜሪካመ ሐድ 305 ነፈር ክምሰል ሞተው ወዝያድ 37 አልፍ ክምሰል ጸብጠው ተሀደገ። እብ ሰበብ ለፈርሀት ቫይረስ ዲብ ናይ እቅትሳድ ወእጅትማዕየት ወራታት ጅምድት ለህሌት ብሪጣንያ ዝያድ 230 ማይታም ዲብ ህለው ብዝሔ ለጸብጠው ዝያድ 5 አልፍ ባጽሕ ህለ። ዐድወ ለሕማም ራቅበት ለህሌት ቻይና ዲብ መቃብሉ ዲብ ቀበት አርበዕ አምዕል ኦሮት ነፈር ሌጠ ክምሰል ጸብጠ ልትሀደግ ህለ። ምናተ፣ ገሌ ድወል እብ ዓመት ምን ኢጣልያ፣ እስጳንያ፣ ብሪጣንያ ህዬ እብ ፍንቱይ ዲብ ቻይና ናይለ ለአቱ ብዝሔ ለጽቡጣም ዲብ ወስክ መጽእ ክምሰል ህለ ሀይአት ዓፍየት ለዐድ ለሐብሮ። ሕኩመት ቻይና ዲብ ቀበት ዐዳ ሰለስ አምዕል ለጸብጠ ነፈር እንዴ ኢልሰጀል ክምሰል ጸንሐ ሕብርት ክምሰል ዐለት ልትአመር። አስክ እለ ደዋ ለኢትረከበ እግሉ ቫይረስ ኮሮና ፍንቱይ ዲበ እብ እቅትሳድ ጥውራት ላተን ድወል ለአጀርየ ለህለ ናይ አዳም እቅትሳድ ወእጅትማዕየት ምነ ትትሰኤ ለዐለት ጋብአት ክምሰል ህሌት ብዝሓም ጀሃት ሸርሖ። መነዘመት ምጅልስ ቅራን እብ ሰበብ ለገሽለት እትለ ሰነት እለ ሕውነ እቅትሳድ እግል ልሳድፍ ክምሰል ቀድር መሕየት ዋግም። ሸዐብ እዲነ ዲብ መትነፋዕ አርዛቅ ጠቢዐት እብ ዓመት ማይ ህዬ ፍንቱይ እብ አግቡይ ራትዕ እግል ልትነፈዕ መነዘመት ምጅልስ ቅራን ላኬት። ለመነዘመት እሊ ሊከ እሊ ለቀደመት እብ መናሰበት ማሌ 22 ማርስ ለዘከረት እድንያይት አምዕል ማይ ዲብ አፍገረቶ ሸሬሕ ቱ። መትነፋዕ ማይ ራትዕ ዲብ ሀወኖት መትበዳል ሓለት ጀው ዶር ሰኒ ክምሰል ቡ እንዴ ሐበረት መነዘመት ምጅልስ ቅራን፣ ወድ አዳም ዲበ እለ አሰቴ እንዴ ኢገብእ እግል ሐርስ ወሰንዐት ለለአስተህልኮ ማይ እግል ልትአድበር አትፋቅደው። ሀለዮት ማይ ካፊ ዲብ ድዋራት ለለአጀርየ አዕያን ጣቃት ክምሰል ለአነቅስ እንዴ ሐበረው ለመነዘማት፣ ርዝቅ ለማይ እግል ልትደቀብ ለገብእ ጅሁድ እግል ልዕቤ እብ ተውሳክ ላኬት። እብ አሳስ ተቅሪር መነዘመት ምጅልስ ቅራን ዲብ ሐልፈ ክፈል ዘበን ቅያስ መትነፋዕ ማይ እብ ደረጀት ዐለም እብ ስስ እጽፍ ክምሰል ዐበ፣ ክል ሰነት እብ ወግም እብ ሐተ ምእታይት ወስክ ክምሰል ህለ ተአምር። ማሌ 22 ማርስ ዲብ ክሮኤሽያ ስስ ሬክተር ለቅያሱ አልዐደይ ምድር ሳደፈ። እበ ዲብ እንክር ቅብለት መዲነት ዛግረብ ዓሲመት ለዐድ ለሳደፈት ብቆት ዲብ አዳም እብ ሰበት ለጀሬት ከሳር ለተአክድ ሐብሬ ምንመ ይህሌት፣ ዲብ ብኔት ተሕትየት እብ ዓመት አብያት ሰከን ህዬ እብ ፍንቱይ ደማር ክብድት ክምሰል ጀሬት ሀይአት ለዐድ አትአመረት። እብ አልዐደይ ምድር ቀደም እለ ዲብለ ዐድ ምነ ሳደፈ እሊ ለመስል ጅንስ ብቆት ለትደቀበ ክምሰልቱ ተቃሪር ዕልም ምድር ለዐድ ለአክድ። ሐቆለ አወላይ አልዐደይ ብዙሕ ድጉስ አልዐደይ ክምሰል ሰምዐ፣ ሰብ መቅደረት ዲብ ሸርሖ ዝያድ ብቆት እግል ኢሊሰብብ ፈርሀቶም ሸርሖ ህለው። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየትና እግል ዮም ምን ገጽ ፈጅር ዱሉይ ለዐለ አክባር ዲብ እለ ተመ፣ ምስለ ተርፈ በራምጃትና መታብዐት በኪተት ንትምኔ እግልኩም።